Atención, Maicao, si eres usuario de la EPSI Anas Wayuu, la prueba de COVID-19 de manera gratuita te puedes realizar este 6 y 7 de mayo de 8 de la mañana a 2 de la tarde en el Parque Sagrado Corazón de Jesús y en la entrada de Asocabildos. Recuerda ir con el documento de identidad, cumplir con tus medidas de bioseguridad, como son el tapabocas, las manos limpias y guardar el distanciamiento social para no causar aglomeraciones. También estaremos actualizando datos para agendar tu vacunación contra COVID-19. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jümüin jiakana süma'ajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu Maiko'u, so'u ka'i 6 otta 7 nükalia mayo, eeshii süpüla jünalirüin süpüla jütüjaain saa'u jünainre tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Otta anouktinneerü jünülia sümaa sünülia eeje'ewaliire jia süpüla jüshajünüin jünülia süpüla amakuunajünaa süpüla tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Wa'atapajüin jia sulu'u tü karpakat shi'ipo'ujee Asocabildo otta tü parquekat Sagrado Corazón de Jesús, tü Chacarita münakat, a las 8 watta'a maat sünainmüin las 2 aliikat. Soto jaa'in jülü'üjaa jükaraloutse, jaa'inmajaapa, ke'icheeraa jia, wule jajapü otta ka'yataawa jia suulia okotchijirawaa.